जै माता दी, जै डुग्गर। सारे सुनने आह्लें, दिक्खने आह्लें गी हत्थ जोड़ियै नमस्ते। ते प्लीज, अगर तुसेंगी मेरी कविता थोह्ड़ी बी शैल लगदी ऐ, सुनने दे बाद जरूर मेरे चैनल गी सब्सक्राइब करेओ, वीडियो गी लाइक करेओ, शेयर करेओ, कन्नै कमेंट बी जरूर करेओ। ते चलो, शुरू करनी आं कविता। इक आनलाइन पढ़ाई ते दूआ नैट बड़ा स्लो चलदा। इक आनलाइन पढ़ाई ते दूआ नैट बड़ा स्लो चलदा। इक वीडियो डाउनलोड निं होंदी ते दूआ असेंगी बड़ा रोह् चढ़दा। इक वीडियो डाउनलोड निं होंदी, दूआ असेंगी बड़ा रोह् चढ़दा। अपना दुख सनाचै बी तां कुसी सनाचै, अपना दुख सनाचै बी तां कुसी सनाचै। किश ते जतन करो, इसी करोना गी किʼयां नसाचै। किश ते जतन करो, इसी करोना गी किʼयां नसाचै। इक एह् मुआ करोना, दूई एह् पढ़ाई। इक एह् मुआ करोना, दूई एह् पढ़ाई। करचै बी तां कोह्दे कन्नै अस लड़ाई, करचै बी तां कोह्दे कन्नै अस लड़ाई। कुत्थें गे ओह् दिन जदूं क्लासै च डैस्कै ʼर बेहियै खिड़किया बाह्र दिखदे हे? कुत्थें गे ओह् दिन जदूं क्लासै च बेहियै डैस्कै ʼर खिड़किया बाह्र दिखदे हे? साफ होई गेई होनी ओह् डैस्क बी जिंʼदे उप्पर अस शेऽर ते गीत लिखदे हे। साफ होई गेई होनी ओह् डैस्क बी जिंʼदे उप्पर अस गीत ते शेऽर लिखदे हे। एह् पढ़ाई अज्ज दे युग दी सारें कशा बड्डी लड़ाई। एह् पढ़ाई अज्ज दे युग दी सारें कशा बड्डी लड़ाई। मम्मी पापा आखदे जागतै गी, "पढ़गा तां होग शैल कमाई, नेईं तां कंडक्टरी करेआं ते करदा रʼवेआं लोकें कशा ग्राही।" माऊ बब्बै दी इक्कै आस, "कुड़िये, करेआं बीएड पास, फ्ही थ्होग इक रिश्ता खास।" सारे माऊ बब्बै अपने ञ्याणें गी इʼयै सिक्ख देई टकाई। एह् पढ़ाई कैसी बनाई, निक्के कशा लेइयै बड्डें तक सारें पाई दी फाही। अजकल कंपीटिशन दा जमाना ऐ, शैल नंबर लेइयै बी बड़ा मुश्कल नौकरी पाना ऐ। अजकल कंपीटिशन दा जमाना ऐ, शैल नंबर लेइयै बी बड़ा मुश्कल नौकरी पाना ऐ। पढ़ने गी मन निं करदा, फ्ही बी पढ़ने गी जाना ऐ, की के सोसाइटी च मम्मी डैडी दा रेपुटेशन बनाना ऐ, की के सोसाइटी च मम्मी डैडी दा रेपुटेशन बनाना ऐ। पढ़ना हर इंसान आस्तै जरूरी ऐ ते याद नेईं होंदा, एह् साढ़ी मजबूरी ऐ। ते चैक्कर नंबर दिंदे घट्ट, एह् साढ़ी किस्मत अधूरी ऐ। स्टूडेंट ते टीचर दी इʼयै लड़ाई, एह् पढ़ाई कैसी बनाई, निक्के कशा लेइयै बड्डें तक सारें पाई दी फाही। टीवी आह्ले बी स्टूडेंट कन्नै जिद्द करदे, हर सुपरहिट नमीं फिल्म पेपर टैम दिंदे। पढ़दे पढ़दे टीवी गी इक अद्धी नज़र पेई जंदी ते पेपर लिखदे टैम सारें कोला जरूरी लाइन रेही जंदी। कल इंडिया दा मैच ऐ, एह् सुनियै हर स्टूडेंट रेही जंदा हक्का बक्का। हून ते जरूर गै दिक्खना विराट केह् मारदा, चौका जां छक्का। कापी होई जंदी बंद, दिक्खो इंडिया ने इक विकेट घेरी टकाई। कापी होई जंदी बंद, दिक्खो इंडिया ने इक विकेट घेरी टकाई। एह् पढ़ाई कैसी बनाई, निक्के कशा लेइयै बड्डे तक सारें पाई दी फाही। एह् पढ़ाई कैसी बनाई, निक्के कशा लेइयै बड्डे तक सारें पाई दी फाही। बड़ा बड़ा धन्नवाद।